Doho rawi na Facebook ke. Na ti pernah na eda nggomi Baba Engki ke. Haba angi, loko na pati mena ke. Irae, da wara piti weli rongko, hoe. Mai ro, mai ja mporo, mai ja mporo. Mai piti re. Na ti wara, sae. Mai tiri, mai tiri. Aduh, aduh, iyo, aduh. 2000 sae, 2000, Pak. Iyo. Ake pa ngara sae, 2000 ro mburu wali piti-mu re. Nae 2000 ede ni, sae. Nae de. Ama Rahim de, puasa nasi de. Nae, iyo pala. Ake piti mbali. Na lao, maaf de. Iyo, ti bune sae, masalah apa? Ya, ya. Woi, woi, woi. Woi. Topa. Topa. Kita nonton tuh, ya. Topa. Puasa si. Ramadan tiba, Ramadan tiba. Bawa, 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 bawa. Astagfirullahaladzim. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan. Sambele janga nggomi de. Ede taho, na ne'e lao video re. Ngomba penantang ni. Lao baca di video. Woi, Ama Rahim de. Puasa si. Topa. Janga de, janga de. Astagfirullah. Ncara di janga ni. Anu coi, sambele mo. Hah? Sambele mo. Sambele. Buka bersama di langgana ede. Mai piti, Bapak. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan. Taho pala video mbe'e ake ni. Ai, ai. Hei, Bapak. Topa. Ramadan tiba. Lako, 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 lako. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba,